Le xíimbalo' tu páa'tiko'on, la aventura nos aguarda. Kin túuxt jump'éel ki'imak óolal te'ex, les envío saludos. Jach ki'imak in wóol, estoy muy contento. Kux teech, ¿y tú? Tin jáan bin xíimbal, voy de visita o es de visita. Tin bin xíimbal, xíimbal viene de xíimbal, literalmente es caminar. Tin bin xíimbal, voy a visitar o voy a caminar, pero en este caso, tin bin xíimbal, de visita. Jach ki'imak in wóol, estoy muy contento. Táantik in wichkíile', apenas me bañé. Ichkíil viene de bañar. Síis óol, muy fresco. Ch'uul u tso'otsel in jo'ol, está mojado mi cabello. Ch'uul, mojado o húmedo. Ch'uul es ch'uul u tso'otsel in pool, tso'otsel es cabello y pool cabeza. Jach ma'alob k'iin ti' te'ex láak'tsile'ex, muy buenos días, amigos. Kanáantaba'ex, cuídense.